بسم الله الرحمن الرحيم, avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Ki pli gran shahada, temwagnaz, testimony, selon Al-Quran? Ki pli gran shahada, temwagnaz, testimony, selon Al-Quran? Lemo shahada, zot finn tann sa boukou, boukou plas, par bann tradisionalis, par bann ki pe fer biznes lor nom Allah, pe kouyonn dimoun, pe met dimoun dan sek, e zot pe gagn kas pou fer sesi. Kan zot pe fer sesi, zot pe gagn kas, zot pe gagn, e zot pe ramas dife lanfer, zot pe met dan zot vant, e zot pe kontigne ramas dife lanfer, met dan zot vant, mem zot pe gagn enn mesaz an tout klarte. Zot pe fer rebelion, kafara, e zot pe fer astakbara, zot pe met larogans avek Allah so bann ayat. Mo fek ekout enn video, e brievman, kot mo trouv enn ki pe fer biznes lor nom Allah, pe kouyonn dimoun, pe met dimoun dan sek, dan legarman, pe koz manti lor nom Allah, lor nom Profet Muhammad, kot li pe falsifie Koran. Kouma ou trouve ki kalite zot trik, ou zot pe fer, telman zot finn konsom dife lanfer dan zot vant, ou pe trouve zot pe vini, zot pe fer travay sheytan. Zot pe vini, seki ou trouve, seki zot fer, zot pe koz manti lor nom Profet Muhammad. Nou tou dakor lor la, zot tou dakor la, mem zot swiv bann la, konn sa tre bien. Mwa, mo pa gagn okenn roupi. E mo per pou pran enn roupi osi, lor nom Allah. Sel doa ki mo fer boukou, o Allah, pa fer mwa fer biznes lor ou bann ayat. Pa fer mwa fer biznes lor ou nom. Fer mwa fer biznes lor ou ideolozi, oubien lor nom ou bann profet. Alor ki bann la pe fer biznes lor nom Allah, zot ti bizin ena plis lafreyer. Zot tou dakor, si bann la pe vini, pe vinn koz manti, enn sel manti zot sifi zot koze lor Allah, lor nom Profet Muhammad, alor ki zot pe gagn enn lapey, zot pe ranpli zot vant avek dife lanfer, zot bizin prepar zot plas dan dife lanfer. Zot tou dakor lor la, pa zwe lor sel kiksoz, pa zwe. Sel kiksoz, zot pa zwe, zot pa zwe avek Allah so din, so ideal. Zot pa falsifie Allah so bann verse, so bann ayat. Zis pou sa, sa kantite rises ki zot pe gagne, zot pe akimile la, zot pe met dan zot vant dife lanfer. Donk, e ou trouv bann la ki toultan zot dir ou fer shahada. E dan zot shahada, ou pou trouve, mwa, mo ti pou fer enn video, pli gran shahada e shahada bann ipokrit, bann mounafik selon Koran. La mo dir non, telman sa pli gran shahada la, li enn size inportan, mo fer li enn video apar, e mo pou fer enn lot video apar lor shahada de bann mounafik selon Al-Koran, shahada de bann ipokrit. E mo pou reponn sa, sa dimoun ki pe fer biznes lor nom Allah, ki pe kouyonn dimoun, met dimoun lor sek, pe koz manti lor nom Profet Muhammad, pe ramas dife lanfer dan so vant. Mo pou reponn sa dan enn lot video, pou montre zot kouma li pe falsifie Koran, kouma li trik zot, li vinn fer ou krwar ki Koran se enn liv pou lir ou reflesi, ou pa kapav aprann nanye ladan. Ou bizin al sers dan bann liv Zoroastrian ki mo pe dir, enn bann liv ki zot pou trouve, sa se bann liv alihat, bann idol ki pou amenn zot ver dife lanfer. Mo pe dir mwa, se bann liv ki finn inspire par sheytan. Zot pe dir ki Profet Muhammad finn dir. Ok, mwa mo pe dir zot pe koz manti. Si Profet Muhammad pa'nn dir sesi, e zot pe vinn dir ki Profet Muhammad finn dir sesi, e zot pe gagn kas, zot pe ranpli zot vant, zot kone zot plas inn rezerve la, sign sa papie la. Tou dimoun temwin, o Allah swa temwin, tou bann anz swa temwin, o Allah, zot pe ranpli zot vant, zot pe gagn boukou kas, boukou loner zot pe gagne, zot pe kouyonn dimoun, zot fer enn kominote vinn rant dan ladrog, enn kominote vinn mandian avek zot doktrinn ki zot pe amene. Zot fini sa kominote la net, zot fer enn kominote vinn, partou kot zot ale, zot amenn imiliasion, zot met zot biznes, zot ego devan. Alor, zot tou, bann la vini, zot dir ou, mwa bizin fer shahada. Shahada, se premie kiksoz ki zot dir ou, e dayer dan zot premie pilie, se ena shahada. Me eski ki zour bann la finn deza mansionn sesi? Konbien dimoun finn frekant bann la zot lie, zot seve finn vinn blan, frekant bann la, finn ekout bann la zot sermon lor sermon, kalite promes lor promes, zoli zoli promes, zot met zoli zoli labiman, zot vinn fer bann promes avek ou. Eski ki zour zot inn deza amenn sa temwagnaz la devan? Nou vinn direk lor sa size la pou nou pa fer video la vinn tro long. Pli gran shahada selon Al-Koran, pli gran shahada. Nou get enn kou. Ouver zot Koran, sapit 6, verse nimero 19. قل أي شيء أكبر شهادة. Dir, ki kiksoz ki pli gran shahada? Li kler, li pa kler la? قل أي شيء أكبر شهادة. Dir, ki kiksoz pli gran shahada? قل الله شهيد, dir, Allah pe donn temwagnaz. Ena pli gran shahada ki sesi la, Allah pe vinn dir nou dan Koran, dir ki Allah pe donn temwagnaz. بيني, بيني, se ant mwa. Mwa se ki? Profet Muhammad. وبينكم, e ant zot. Ant nou tou la, hein, nou tou. وأوحي إلي هذا القرآن, finn inspire anver mwa هذا القرآن, sa Koran la, sa lektir la. E ena lot kiksoz ankor la, non? Non, non, mwa pe trouve. Ena, وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به, pou averti zot avek sesi. ومن بلغ, e bann ki sa pou atenn. Wa man balaghu. Pli gran shahada ki ete, Allah pe dir ki ant Profet Muhammad e nou, ena hazal Koran. Pena okenn lot kiksoz ki azoute la, hein? Hazal Koran, li unzirakum bihi, pou averti avek sesi. Samem ki mo pou vinn montre kouma li falsifie, kouma li trik. Kouma li trik. Li pe rod fer ou krwar ki koumsi se Profet Muhammad, li kapav amenn enn bann lalwa ot ki seki ena dan Koran. Kan Profet Muhammad pe vinn dir ou, Profet Muhammad fer kler Koran, me ki mo pe fer mwa osi la? Mo pe fer ou kler Koran la. Koran la, premie kestion, eski Koran la mubin, li pa mubin? Koran la deza kler li. Selman bann la pa pe rod vinn fer li kler. Bann la pa pe rod fer Koran la vinn kler. Seki mwa mo pe fer, mo pa pe deza vinn fer Koran la vinn kler devan zot. Litubayyina, ou pe vinn fer Koran la vinn kler pou limanite net, bann la ki zot pe fer zot? Zot pe koz manti, zot pe met 1 milion dimoun dan erer. Zot pe koz manti, seki zot pe dir ki Profet Muhammad inn dir, zame li inn dir. Zot kone, zot dakor, dakor. Zot bizin dakor la, ki zot plas inn rezerve lor lanfer, parski zot pe koz manti lor nom Profet Muhammad. Ok. A innakum latashhaduna anna ma'a Allah alihatan ukhra? Eski zot pou donn temwagnaz ki ansam avek Allah ena bann alihat ukhra, dot? La nou finn trouve ki Allah pe dir pli gran shahada se ant Profet Muhammad e nou, ena zis Koran, hazal Koran. Allah pe donn temwagnaz. Pa falsifie Allah so temwagnaz. Pa zwe avek Allah so temwagnaz. Pa zwe avek dife lanfer akoz sa milion ki zot pe gagne la. Akoz sa bann milion ki zot pe gagne la, dife lanfer zot pe met dan zot vant, zot pe aksepte falsifie Allah so bann ayat. Bien bon. Qul la ashhadu, dir la ashhadu. Bann la zot temwagn, kan zot vinn dir ou met alihatan ukhra, ou bizin dir la ashhadu, non, mo pa temwagn. La ashhadu, non, mo pa temwagn. Qul innama huwa ilahun wahid. Dir se li ilah, Dieu wahid. Allah wahid, zot pou trouve mo paz lor Facebook. Mo paz lor Facebook se Allah wahid, vwala, ankor enn prev ankor dan Koran, Allah wahid. Wa innani bariun mimma tushrikun. E mwa, mo inosan de tou seki zot pe met asosie. Zot pe met asosie kom liv. Mo pe dir ant Profet Muhammad e nou, ena zis hazal Koran. Pli gran temwagnaz sa, Allah pe temwagne sa, ki ant Profet Muhammad e nou, ena zis Koran. Zot pe pran bann liv Zoroastrian ki finn ekrir 200 an apre Profet Muhammad, inspire par Shaitan. Zot pe vini, zot pe vinn met sa kom alihat. Zot bizin dakor, si zot alihat pou dan jannat, zot pou dan jannat fast track. Me si zot alihat pou dan lanfer, zot bizin dakor pou al dan lanfer, parski zot gagn kas pou sesi, zot kontign fer astakbara, zot kontign fer kafara avek Allah so bann ayat. Get isi, mo pe vinn dir zot, pli gran shahada ki ena, akbar shahada. Lemo akbar, mo ti deza explike. Akbar toultan se enn mo servi pou kalifie ki enn kiksoz pli gran ki lezot. La ou pou al trouv superiorite Koran. Ou pou al trouv superiorite Koran. Kan dan Koran mem, Allah pe dir kouma akbar shahada, pli gran shahada ant Profet Muhammad e nou, ena zis sa Koran la. Aster bann la vini, zot dir kouma, non, kalite ipokrizi zot ena dan zot leker akoz zot bann milion zot pe gagne. Koran la pa kler. Non, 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 non. Hein, get sa. Pou nou konpran ki vedir al-layl, nou bizin al get enn liv Zoroastrian ki finn ekrir 200 an apre Koran. Zot pran enn text ki ena laba, zot falsifie 10 verse ki ena dan Koran. Ki alor ena 10, 12 verse dan Koran ki pe explik nou kler al-layl se kwa. E zot pa pe konpran ki vedir lanwit. Zot ankor pe met lorgey, larogans, ki zot pa pe konpran ki vedir lanwit. Zot ankor pe vini pe tir tou kalite trik. La ou pou al trouv tou bann vre mounafik la, ou pou al trouv bann la, bann ki pe fer biznes lor non Allah, ou pou al trouv zot. Kan ou pe trouv bann la pe abiy labiyman, pey zot pou sesi, bann la pe fer 50 lapriyer, si zot pe fer 50 lapriyer par zour, pey zot pou sesi. Demin kan zot trouv enn lapolis, lapli pe tonbe, li met so pardesi, li met so pardesi, omilie sime, li pe donn enn signal trafik, kouma dir. Lapolis la pe fer so travay, wi. Ou dir, ou inpresione, ben, wi, li pe fer so travay, me li peye li pou fer sesi, vre pa vre? Me parey sa bann, tou sa bann ki pe vini, pe vinn koze la, tou seki zot pe koze, peye zot pou koz sesi. Tou sa labiyman ki zot pe fer la, tou zot long larob ki zot mete, tou labiyman ki zot pe abiye, kouma dir, sin, peye zot pou sesi. Peye zot pou tou seki zot pe fer la. Zot finn gagn zot rekonpans lor later. Pena okenn, si, zot bizin dakor. Si zot pe gagn, zot pe peye zot, zot pe gagn gro gro kas, zot pe koz manti lor nom Profet Muhammad, kot zot plas pou ete? Zot pe koz manti lor nom Allah, kot zot plas pou ete? Zot pe koz manti lor Allah so bann ayat, kot zot plas pou ete? Garanti dife lanfer. Zot, zot pa'nn satisfe avek seki Allah inn fer desann. Nou, nou dir sa enn trezor, nou ena boukou plis ki sifizan. Nou pankor fini tir trezor ladan. Ou trouve kouma bann la fer? Zot dir kouma, wi, definitivman, Profet Muhammad, linn fer halal seki ti haram pou zot. Par exanp, ou trouve dan Koran mem dir, bann Zwif, ena boukou bann kiksoz ki zot ti pe fer haram. Zot fer haram, par exanp, lagres, lagres. Lagres enn bef, lagres, so lagres. Li vini, li dir, non, be lagres, li, ok, halal. An akordans de kwa? An akordans de Koran. Kot zot pou trouve enn verse kot Allah pe dir Profet Mohammad, kifer to fer haram seki Allah inn fer halal pou twa? Donk, li pa pou kapav al fer enn kiksoz, si Allah inn fer enn kiksoz halal, li pa pou kapav fer vinn haram. Si Allah inn fer enn kiksoz haram, li pa pou kapav fer vinn halal, li bizin fer al an akordans. E mwa, mo pou vinn explik zot sa kler. Kouma Profet Mohammad finn swiv, إلا, excepté ceci. إلا, inn swiv zis ceci. Rien d'autre que ceci. Bon, la nou vinn lor Akbar Shahada. Dan sa verse la, mwa, mo dir si sa verse la, zot kapav ankadre sa verse la. Ankadre sa verse la. Parski ladan, dan Koran pe dir ou, "قل أي شيء أكبر شهادة." Ki kiksoz ki pli gran shahada? E ladan, Allah pe dir ou, "الله شهيد." Allah pe vinn donn testimoni. Allah pe vinn donn temwagnaz. Allah so temwagnaz, zot pran, zot kasiet deryer ledo. Zot pran, Allah so temwagnaz, zot kasiet deryer ledo koumsa, zot kasiet deryer ledo. Zot pran bann liv Zoroastrian ki finn inspire par shaytan pou vinn met devan ladan pou zot kontign zot biznes. Garanti zot plas dife lanfer. 50 lapriyer par zour pa pou sap zot. Allah pe dir dan Koran, se pou bann ipokrit, ar Profet Mohammad, mem si Profet Mohammad dimann pardon 70 fwa par zour, Allah pa pou pardonn zot. Pou zot ti parey, dimann pardon 70 fwa par zour. Net fer kafara avek Allah so bann ayat, astakbara, fer 50 lapriyer par zour, فويل للمصلين, maler lor bann ki fer lapriyer. Apre, dimann pardon 70 fwa par zour, zot gete sipa zot pou kapav brib Allah. Pa zwe avek dife lanfer, pa zwe avek Allah so bann ayat. Dan sa verse la, sapit 6, verse nimero 19, ena wit kiksoz distinkman ladan, wit kiksoz. Premie kiksoz, se samem akbar shahada, pli gran temwagnaz, pli gran testimoni. Si ena bann lot ki pe fer biznes, sinon Allah pe vinn dir ou ki ena enn lot pli gran shahada ki zot dispoze pou touy dimoun akoz sa shahada la, zot pe koz manti. Deziem kiksoz, se ki Allah so shahada. Sa verse la pe koz konsernan Allah so temwagnaz, Allah so testimoni. Trwaziem kiksoz, se ki ant Profet Mohammad e nou, ena zis هذا القرآن. Ena هذا القرآن, pena dot, nou pe rod li la, hein? هذا القرآن, wa, bann liv Zoroastrian ki inn ekrir 200 an apre, pena. Mo pou vinn prouv zot. Si ena bann dimoun zot kapav fer, an atandan, fer bann video, montre kouma bann liv Zoroastrian, la kantite erer, falsifikasion ena ladan, rann enn servis. Kan zot pa met zot video, zot pa expoz zot figir, me fer bann video kler, montre dimoun. Parski mo pe focus mwa pou fer kler Koran. Donk, mo pe focus mwa pou vinn explik dimoun Koran. E dayer, mwa, mo bann video, parfwa, mo bizin make sure, parski mo ena lamour e lakrint pou Allah, mo pa pou kapav fer erer, se pou sa ki mo fer pli tigit video ki mo kapav. Sinon, toulezour, mo vini, mo fer enn video, mo vinn explike, mo sir kan mo vinn explik video, mo pou amenn bon kiksoz, me mo pa oule, mwa, met mwa devan, met mo ego devan, mo oule met Allah e so bann ayat devan, so din devan. Se pou sa ki parfwa mo reflesi bien avan mo fer bann video, mo fer pli minimum video ki kapav. Donk, katriem kiksoz ki ena, se ki pou averti avek sesi e bann ki li atenn tou. Ena kler, hein? لأنذركم به, pou averti zot avek sesi, ومن بلغ, e bann ki pou atenn, pou atenn nou. Donk, Profet Mohammad averti nou avek sesi e bann ki sa pou atenn. Sinkiem kiksoz, eski zot pou temwagne ki ansam avek Allah ena bann aliha dot? Ladan, kan ou pe trouve Akbar Shahada pe dir ant Profet Muhammad e nou, ena zis Koran. Donk, mwa mo pe dir, si zot pran bann lot liv ki vinn apre, zot met li ansam, kom lezislater, kom administre. Mo pou prouv zot kouma zot pran, kan zot pran enn lot, zot bizin dakor, kan zot pran enn lot sours de lwa ki pa vinn depi Allah. Li vinn enn aliha, li vinn enn idol, li vinn enn shirk. Kler la, zot pe dir sa bann liv ki zot pe swiv la vinn depi Allah la. Somewhere, indirectly, pe dir, me si li pa vinn depi Allah, li vinn depi sheytan. Li vinn enn idol la, zot dakor. E zot dakor, si zot idol pou dan dife lanfer, zot pou bizin dan dife lanfer ansam avek zot bann idol. Pa zwe avek din Allah, mo redir zot, pa zwe pou zot gagn lavantaz, pou zot ego, zot hawa. Hein, zot kontan li kouma. Hein, zot kontan pou zot paret kouma dimoun, zot paret sin. Non. Nou ena pou swiv seki Allah inn fer desann. Siziem kitsoz ki nou bizin dir, لا أشهد. Kan bannla dir, kan bannla dir, met enn lot aliha dan whatever form, dan ninport ki form ki bannla dir nou met enn aliha ot ansam avek Allah, nou bizin dir, لا أشهد. Setiem kitsoz ki dir tre sertennman, li إله واحد. Ki nou bizin dir? إله واحد. واحد, li tousel. E witiem kitsoz, tre sertennman, Profet Muhammad, li inosan de tou seki zot pe asosie avek li. Profet Muhammad, li inosan de tou seki zot pe asosie avek li, tou sa bann liv, tou sa bann mansonz ki zot pe asosie avek li, li inosan ladan, li pa'nn fer sa li. Zot pe dir li ti marye avek zanfan 6 an, li inosan ladan li. Zot ki inn ekrir sa, bann imam Zoroastrian inn ekrir dan zot liv, 200 an apre Koran. Zot pe dir Profet Muhammad ti iletre. Li inosan de sa li. Seki zot finn ekrir 200 an apre, li finn dir, touy dimoun, bril lakaz dimoun. Li inosan de sa li, zot pe koz manti pou fer zot biznes. Bann la kasiet dan so bann liv, sa bann zafer la. Zot swazir dan sa bann liv la, bout, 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 bout. Mo pou montre zot, si mo gagn lokazion, kouma zot swazir bout, bout, zot koupe, bout, bout, ki suit zot biznes, sa bann milion dife lanfer ki zot ramase la, e kouma zot vinn delavan. Kan ou pe dir dimoun pran liv la, kifer zot pa dir dimoun la pran liv la, lir li? Non, parski zot pral gagn dout, parski zot pral trouve ena kitsoz ki pe fer blasfem kont Allah, pe koz manti kont Allah, pe koz manti kont Profet Muhammad, pe koz manti kont bann profet, pe koz manti kont bann anz, pe koz manti, ou pe trouve ki zot pe koz bann gran, gran mansonz. E ladan, kan pe dir, Profet Muhammad, wa innani bariun, tre sertennman inosan, mimma tushrikun. Mo met zot de ledwa, tushrikun, seki zot pe met asosie, Profet Muhammad inosan de sa. Tushrikun, seki zot pe met asosie, mo pwint zot de ledwa, bann ki pe fer biznes o non Allah, bann ki pe koz manti, ki zot pran, e zot ena toupe pou vinn dir ou ki Koran enn liv pou reflesi. Pa pou kapav pran lalwa ladan, swa pran lalwa dan liv Zoroastrian 200 an apre. Vedir Koran li pa kler, nou pa pou konpran, liv Zoroastrian ki inn ekrir 200 an apre, inspire par sheytan, sa liv la ki kler. Ki kalite ipokrit zot ete dan zot leker? Eski zot pa pou gagn imiliasion? Definitivman imiliasion. Pa zis imiliasion lor later, kalamite pe vini depi devan pou zot. Pa zis sesi, zot pe rezerv zot plas dan dife lanfer. Aret fer istikbar lor Allah so bann ayat. Aret fer larogans. Aret demontre larogans, met lorgey avek Allah so bann ayat. Fer kafara, fer rebelion. Kifer zot inn kasiet sa Akbar Shahada la tou sa tan la? Kifer tou sa tan la zot inn kasiet sa Akbar Shahada la? Kifer mwa ki pa pran okenn roupi lor non Allah, mo pa fer okenn biznes, ni inflians, ni mo pou vinn rod vot ar zot. Non, rien. Rien, mo pa pe gagn order avek zot. Mwa ki bizin vinn explik zot, vinn fer kler. Pe vinn fer kler Koran. Koran deza kler li. Me bann la pa pe vinn fer Koran la kler. Zot pe kasiet li, zot pe dir, "Non, ou pa pou konpran. Enn mark lanwit dan Koran. Non, nou pa pou konpran lanwit." Non. Nou al get dan liv Zoroastrian 200 an apre, zot pran enn bout, zot dir, "Non, Profet Muhammad inn dir sa." E si Profet Muhammad pa dir. E mwa, ou kone ki mo dir zot Profet Muhammad inn dir? Pou li, pou sa bann kalite dimoun la, sapit 25, verse nimero 30. Sa Profet Muhammad inn dir. Sa mo sir. Mwa, mo pran responsabilite tou seki mo pe dir lor non Allah, lor non Profet Muhammad, lor tou bann profet. Mo pran responsabilite, parski mo dir an akordans seki Allah inn fer desann. Zot pran responsabilite tou seki zot pe dir. Si zot pe dir Profet Muhammad inn dir sesi, Profet Muhammad zame finn dir sesi. Zot dakor, zot rezerv zot plas dan dife lanfer, zot dakor? Fer sa promes la. Ki zot pe pran responsabilite, ki zot pe dir Profet Muhammad inn dir. Zot pa pou kapav vinn dir nou, non, lor ha liv la inn dir ha. Liv la inn ekrir ha laba li, laba li. Kisannla ki pe vinn dir ha Moris, 1 milion Morisien la? Tou sa bann dimoun dan Moris la, kisannla ki pe vinn dir ha? Zot, zot pe gagn kas pou vinn dir sesi. Zot pe ranpli zot vant plin, plin ziska lagorz. Zot pe roul berlin tou avek sa bann kas la. Wi, pa vre? Zot vinn kouyonn dimoun, zot koz manti, koz manti lor non Profet Muhammad. Me dakor, si zot pe koz manti lor non Profet Muhammad pou prepar zot plas dan dife lanfer, mwa mo dir zot aster ki Profet Muhammad inn dir. Sapit 25, verse nimero 30. Profet Muhammad pe dir avek Allah, "Ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadhal Qur'ana mahjura." Mo pep finn pran sa Koran la pou enn badinaz, pou enn zwe. Gete kouma li finn zwe avek sa Koran la. Li dir, "O, tou la." Apre pou tir lalwa la, li al dan liv Zoroastrian 200 an apre, li kit enn douzenn ayat Koran ki pe explike ki vedir lanwit. Li kit enn douzenn Koran ki pe explike ki vedir lanwit. Li al pran enn laba, ki vedir Profet Muhammad inn dir. Mwa mo pe dir li, si Profet Muhammad inn dir sa, li pase. Li pase li. Mwa mo pe dir li pe koz manti, mwa. E li bizin dakor, si Profet Muhammad zame finn dir sesi, li bizin dakor pou al dan lanfer, parski li pe met dimoun dan legarman, li pe ranpli so vant la, li pe ranpli so kas, so biznes pe marse li. Me mwa seki mo pou dir, o Allah, non, o Allah, mo pa pou pran sa Koran la pou enn ari, mo pran sa Koran la pou enn trezor. O Allah, non, mo pa pou le tom dan konplint ou dernie profet. Mo pa pou le tom dan, mo pou pran li kouma bizin pran. E kan mo pou leve, ki mo leve ek sa liv la. Mo pou leve ek sa liv la, mo pou vini, o Allah. E o Allah, sa ou gran temwin ki ant Profet Muhammad e nou, ena sa Koran la, me mo pran li. Mo trouve ladan ena boukou plis trezor ki bizin la, dan sa moman la. Mem dan kalamite, pou vini kalamite, pou trap zot tou la, mo kone sa Koran la pou, samem nou servir azordi, samem nou guide, samem nou servir, pena okenn servir pou vini, nou servir, vwala Koran, vwala nou trezor, nou sir kan nou pou uphold sesi, nou pou rightly guided, pou finn dir ladan, sa liv la gid ver semin ki pli drwat, me bann la pe vini, pe vinn dir ou liv pa kler, zot pe vinn fer, wi, exakteman kouma Profet Muhammad inn dir, zot pran Koran la pou enn zwe, pou enn badinaz. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.